Naamsen, börgermäister. Ja, Katrine Peters heer. Moin. Katrine, moin. Na, wat koon ik for di düün? Ja, Fiete, dü, et gungt am't wääder. Am't wääder? Deer as e gemiine je nü ai for ferantuurdlik. Ja, natörlik ai, Fiete. Oors e gemiine sörigt duch eenlik deerfor, dat e stroote fri fon snii san. Alsoo, wan et dan iinsen snait heet. Wat je ai mör sü oofting forkamt. Na ja, jarling je wälj nuch. En da stroote san fri. Bane for't toorp. Alsoo, sü gödj as wi dat koone. Ja, en kiik, Fiete. En deer begrip ik wat ai sü rucht. Na, wat begrapst dü ai? E gemiine as bloots tustandi for snii, wat bane for't toorp lait. Rucht? Foli rucht, Trine. Wi san bloot deerfor tustandi, wat bane for't toorpschild lait. Ja, en büte for, huum as ferantuurdlik for da stroote, wat büte for't toorpschild lade? Ach, Katrine, ik wiitj natörlik, dat dat for denen wat ünluklik as, deer büte aw e dik, oors deer koon ik di ai hilpe. Deer as e schoseepaaseräi tustandi. Aha, e schoseepaaseräi. Oors da san bai mi nuch ai wään. Ik kaam ma't auto knap üt e garage rüt. Ach, Katrine, dat fertrit mi. Oors ik koon je hiinj silef ma e schauel forbaikaame en e stroote bai di fri föhn. En wan hum önj e Bütenbärj booget, dan schal hum ääben uk di iine unti di oudere noodiil önj kuup naame. Ik miin, dat as nü iinsen sü. Ja, ja, deer wal ik je goor ai deer apiinj snaake. Oors dü boogest je duch uk önj e Bütenbärj en ai bane for't toorpschild, unti? Ja, wan dü dat nü sü gans nau naame wäät. Gans nau? Et san duch manst 3 unti 4 kilomeeter. Na, ik hääw et oler eefter meet. Oors wat heet dat ma din probleem tu düün? Na ja, e stroote fon di tu toorps as gans wunerboor frimaaget wörden fon snii en is. En dat ai fon e schoseepaaseräi, oors gans iinfach fon üüsen gemiinehilper ma san latje träker. Ja, üüsen Bandix as en juweel, wat wjarn wi suner ham. Ja, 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 scheen, scheen. Oors weeram schüft hi snii bai di en ai bai mi? Dat heet duch en smaage, fanst ai? En smaage? Wat wäät dü deerma seede? Dat dü ham säid heest, hi schal jarst bai di e stroote frimaage. Uk wan dü önj e Bütenbärj boogest, jüst sü as ik. En e gemiinehilper deer eenlik goor ai maage mötj. Sün pjat, alsoo dat koost dü duch goor ai bewise. Na ja, ik koon ham je iinsen fraage, tu'n biispal aw e naist gemiinefersoomling. Ach, produtsiir duch ai sü fole ünfreese, Trine. Wiist dü wat? Ik kaam gau iinsen bai di forbai. En dan snaake wi deer gans önj rau am, hä? Schal ik en stuk kaage mabringe, en schöön stuk Bienenstich? Oh, ja, wunerboor, dan heet hum duch gödj, dat koost maage. En taank deeram, dat dü trii stööge manamst. Trii? Weeram trii? For di, for min stuk en for üüsen Bandix. Bandix? Sat di uk bai di? Jo, nuch ai, oors dü schakst ham je was gliks lüüs, deerma hi e stroote tu mi haane frimaaget. Unti hü wäät dü oors tu mi heer büte haane kaame? Ach, ferduri. Bit gliks, man liiwe. Adjiis. Ja, dan bit gliks.